Kan ada yang mau kamuka bicara? Silakan. Ya, beta bicara begini karena beta sebagai, beta nama Franky Salaka. Beta berdiri di sini, Bapa. Beta pung kampung itu su seng ada apa-apa. Yang sangat beta menyesal, kenapa kejadian dari hari Selasa, hari Selasa. Sore itu, dari siang, ada minta bantuan ke aparat. Iya, aparat. Kenapa aparat tidak bisa turun, mulai dari Polda, dari Polres, atau dari Bapak Daerah juga yang TNI? Kenapa sampe tidak bisa turun untuk mengamankan katong punya negeri itu? Kasiang, katong ini tidak tau mo bilang apa. Kita diberondong, diberondong. Bapak tahu berondong? Dihambur dengan senjata. Senjata itu bukan senjata rakitan, Bapak. Senjata mesin semua. Diam. Senjata mesin semua. Diam. Bapak, yang paling menyesal lagi beta, aparat tentara yang ada di Pelauw tinggal berdiri lipat tangan. Aparat yang ada, tentara yang ada di sana berdiri lipat tangan, lia kita diberondong. Apakah seorang penegak hukum dia bisa berdiri begitu? Itu sudah. Bapak, anjing saja kalau dia ada apa-apa, katong rawat dia. Apalagi ini manusia. Bapak, apakah ini katorang ini bukan anak dari Indonesia? Apakah katong ini orang luar? Kita ini anak Indonesia yang punya hak untuk tinggal di negara Indonesia. Tapi kenapa kita dibiarkan begini? Kenapa sampai sudah habis, negeri kami sudah habis dulu baru ada aparat yang masuk? Itu bagaimana, Pak? Tapi kalau orang Pelauw minta sedikit, 5 menit aparat masuk. Orang Pelauw. Itu bupati itu paling, bupati. Orang Pelauw minta bantuan, masuk. Orang Pelauw minta bantuan, masuk. Orang Kariu minta bantuan, Pak, sampai negeri habis, tidak ada apa-apa. Kenapa? Sangat menyesal katorang orang Kariu. Menyesal. Itu saja, Bapak, beta punya. Habis bulan ini katong berubah, bisa bagi. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.